Bandiraaɓe, en ngoodi, woodi goɗɗo mari ƴamol, wato en Deerɗiraawo meeɗen ƴami, o wi o juulay asiri, non du? A juulay mangariba, a wari a tawi ɓe njuuli. A yiɗi a juula, yowa, a juulay mangariba, a tawi ɓe ɗon juula esha'i. Aran mangariba bo ɓe njuuli ɗum ɓe timmini darnde. Ɓe njuuli nde. Yo, deerɗiraawo meeɗen o wi, o wari haa o juula mangariba be esha'i haa juulurde. O wari kanko bo o tawi ɓe ɗon juula esha'i. Darnde arande bo ɓe njuuli. To aran bo ko min ngiɗɗen faamgo irin ta ɗo kam, to heɓi goɗɗo man, kanko kam ma wakkati feere to yaasi o ƴummi kam o anndaa ma kamɓe kam nder esha'i man ɓe ngoni. Naa non ɓurnal kam fuu? To wari o habbiri ɗo, en anndi o habbiran be anniya mangariba. To ɓe njuuli woore ɗo, ɓe njooɗoto. Naa non? Kanko man o jooɗo dow anniya mangariba maako. To ɓe njuuli ɗiɗaɓre, ɓe ƴummake. Kanko kam o tokko ɓe darɗe man ɗiɗi fuu, ngam doole maako o tokko liman. Annabiijo wi: "Ju'ilal imamu li yu'tamma bihi." Ɓe ngaɗa liman ngam ɓe njaako ɗum. To o juuli tati man ɗo, o tahake, o silmini, juulde maako yehi. Ngam ɗume hokki mo ɗum? Daruru shar'i. Ngam forme, sanjaago forme kam, walaa ko torata. Ngi'elle, mangariba darɗe tati ɓe njuulanno. Amma a wari a tawi ɓe ndaɗi ma noy? Ɓe ndaɗi ma darɗe ɗiɗi. No ngaɗata? Naa doole ma a wara a juula darnde woore, a jooɗoto be liman, ngam liman, kanyum ragareere mum. An bo ɗum arande ma. A jooɗoto na, a jooɗataako? A jooɗoto ngam doole. Moy a tokki? Liman man a tokki. O ɗon taho, a tahoto. To a ƴummake doole fahin ngadda woore, njooɗoɗa tahoɗa. Fahin loroɗa ngadda woore, njooɗoɗa fahin tahoɗa. A faami? Darɗe tati pat ɗon mari bo joole tati. A tahake a silmini. Noy, woodi sujudeere woni dow ma na? Walaa sujudeere woni dow ma. Ngam ɗume dagnani ma? Shari'a dagnani ma. Ɗo daruru shar'i, ɗo man ɗo non man dagoto nder man. Goɗɗo on o wara o tawa, kanko ɗo, ɓe ɗon njuula esha'i, kanko bo o juulay mangariba. O wari o habbiri be maɓɓe darnde arande, bana suura ka o wi ɗo man ni. Haa o wari ɗo o tawi yo, naa ngam o wiino haa ɗo ɗo, ɓe njuuli darnde woore. E noy to o wari o tawi yo ɓe njuulay ko darnde woore? Kanko ɗum mangariba o habbiri. O juula be maɓɓe darɗe ɗiɗi. To ɓe tahake o taho. To ɓe ƴummake haa ɓe ngadda tataɓre haa esha'i ɗo, o ƴummo be maɓɓe. To ɓe cujidi, ɓe njooɗake, ɓaawo ɗo ɓe ngiɗi ƴummaago, naa kanko o jooɗoto? Ngam kanko darɗe maako tati timmi. Ko woni dow maako o taho. Law law o silmina. To o heɓi o tahake o silmini, o waawan ƴummaago, o haɓɓa anniya esha'i, o habbira darnde woore, Allahu Akbar. O heɓi mangariba maako jam'u, esha'i maako bo o heɓi jam'u. Ɗo fuu ɗume hokki mo ɗum? Daruri shar'i. Haa toy en koocata hujja man? Hujja man moodiɓɓe kooci haa konu fi sabilillahi. Konu fi sabilillahi, to on ɗon haa konu, liman daro be yeɓre, yeɓre yimɓe, lawale maako, sooje'en maako kadi mbiimi. Kamɓe ɗo ɓe ɗon jogi balmi, yeɓre woore ɗon jogi ayna, yeɓre woore bo ɗon juulda be liman. To o juuli darnde woore o timmini, to o ƴummake o darake darnde ɗiɗaɓre, kanko kam ɗon man o daro non. Ɓe ɗo man timmitina darnde maɓɓe. Ɓe cilmina avant imam, silmingo avant imam bo dagataako no. Ɗo man hokki mo, ɗo bo o silminino avant imam, ngam shari'a hokki mo accès man, o silmina avant imam. Ɓe cilmina, ɓe njaha ɓe njaɓoya darnde ɓeya go, babal ɓe ɗo ndarni ɗo ayna konne'en go, ɓeya bo ngara kabbira, Allahu Akbar. En mbi to man ɗo, ɗum shari'a dagnani mo non man ɗo, non man ɗo dagoto. Nii on, Allahu ta'ala a'lam. Bismillah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Na'am. Deerɗiraawo meeɗen ƴami yo ɓe ngaɗi jam'u, ɓe kawti mangariba be esha'i, dagoto ɓaawo ɗon ɓe njuula alkaweeje na walla dagataako? Dagoto. Ngam haala maɓɓe, juulgo maɓɓe, wato jam'a ɗo ngam larura jam'ini ɓe. Ɓaawo ɗon juulgo alkaweeje bo, kanyum bo haala mum feere. Ngam en anndi alkaweeje ɗo, annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam haa o fuɗɗano juulgo ɗum ɗo. Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam haa o fuɗɗa juulgo alkaweeje ɗo, ne en anndi bana haa veranda maako ni. Feere maako o yummi o ɗon juula. Sahaabo'en ngi'i mo, ngari tokki. Janngo man boo fahin o ɗon juula. Sahaabo'en ngari fahin tokki mo. Wi'aama to ɗiɗaɓre man ko tataɓre maajum o ta'i. O acci koomoye fuu juula feere muuɗum. Ko waɗi boo, ngam hulgo taata noy? Taa yimɓe fuu njaako mo ɗum tokko, Allah farliɗina ɗum, waɗa yo juulgo alkaweeje man warta farilla. Kuuje jur annabiijo ɗon acca ngam daliila taa ɗum warta farilla dow ummaatoore maako, enɗugo en. Amma ɓaawo maako, wakkati Abubakar Siddiq kanyum sanjaay. Koomoye fuu ɗon juula alkaweeje feere mum, feere mum non. Sayidina Umaru wakkati mum nyannde feere wurti haa juulurde, o tawi oo maa ɗon dari juula feere mum alkaweeje, oo boo ɗon dari juula feere mum, oo boo dari ɗon juula feere muuɗum. Ɓe pat maɓɓe o hooci o hawti ɓe. O waɗi liman Ubayyu ibnu Ka'ab, kanyum woni liman maɓɓe. O waɗi kanyum man ɗon ardo ɓe njuula. Konngol feere o waɗi Ubayyu ibnu Ka'ab bee Tamimud Dari. Kamɓe ɓen njuulanta yimɓe alkaweeje man. Nde o wurti o wi'i, "Maadalla bid'a am." Bid'a je o wi'i ɗo naa bid'a haa shari'a, bid'a je lugga. Annabiijo men juulɗo alkaweeje na juulaay? Yimɓe tokkiiɓe mo na tokkaaki mo? E ndekka naa ɗum bid'a. Yawwa, non ko annabiijo men, waato man yo hawtaay bee yimɓe non maa, annabiijo wi'i sunna am bee sunna Hulafa'ur Rashidin. Pottal moodiɓɓe fuu, Hulafa'ur Rashidin ɗo ɗum Abubakari, Umar, Usmanu, Aliyu, ɓe woni Hulafa'ur Rashidin. Ko ɓe ngaɗi fuu annabiijo sappake en luutataa shari'a. Nii man deydey no woni ɗo man ɗo. Kanjum waɗi, waato man yo en mbi'i ɗo man ɗo deydey, ko Sayidina Umar waɗi ɗo, ɗum deydey. E annabiijo colnuɗo boo, o wi'i koomoye juuli alkaweeje ɓaawo liman haa o timmini bee liman, fotan bee o juuli jemmaare fuu. Annabiijo solni na walla solnaay? Yawwa, nii on deydey ko woni. To mbii-ɗen yo ngam juulurde lattake, on njuuli alkaweeje, hatta on ɓaawo ɗon to on ngiɗi haa nokkuure maajum, to en ngiɗi yo walla boo haa saare mooɗon on kawta, on njuula alkaweeje man, on ngaɗa goɗɗo feere ardo on, walaa goɗɗo feere non man ɗo, naa ɗum huunde on lattiinde, waato haramnde non man ɗo. Juulurde kam ɗum saare Allah. Onon on kuli on mbaawataa loraago, on ndilli, amma haa ɓaawo ɗon ɗo, minin min ndaari min njowo min njeego, ndikka to min kawtata, min ngara min kawta haa juulurde ɗo min njuula. Naa doole sey loro-ɗon ngartiron eesa'i go. Eesa'i kam on njuuli timmi validé. Jotta kam naafila mon boo naafe, walaa goɗɗo feere. Ngam jur ɗon waɗa en jam'a, ngam en ɗon ngi'a ndiyam jotta bana ɗam toɓan, ngi'en ɗam toɓaay sam. En ɗawa hoore men na? To en ngiɗi en ngaran en njuula, walaa goɗɗo feere, walaa ko haɗi ɗum. Allahu ta'ala a'lam. Nii on woni. Bisimilla. Na'am. Ƴamol deerɗiraawo meeɗen, o wi'i, ɓe ardini liman goɗɗo, liman go'o, o ɗon jannga, o janngi Fatiha, o timmini. Nanngarɗam maako fistake. E noy to o luutini goɗɗo no waɗata? Goɗɗo to wari continuer. Naa mbii-ɗaa yo, naa kanko on mbii-ɗaa yo, nanngarɗam maako fisti, o wurti. Onon kam walaa ko fisti heer mooɗon. To on ɗon ardini goɗɗo, on ɗon njuula ɗo, to juulde maako kanko wonnake ɗo, jey maako tan wonni, jey mon walaa ko wonni ɗum. To lattake nanngarɗam maako fisti ɗo, ɗam maako tan fisti. Ngi'el le, noy to o ardinaay ko gooto no ngatton? Koomoye fuu dagoto timmitinana hoore mum. Ngam deydey e ngon-ɗon kam, to darɗe ɗiɗi njuul-ɗon maa, kanje man kam ɗe njuulake timmi. To o wurtake, walaa goɗɗo o ardini sam ɗo, koomoye timmitinana noy, feere mum. To woodi mo o ardini, goɗɗo on ɗon anndi ndaa e o woni boo, continuer deydey o woni. Ko o janngino ɗo ka, an fuu a ɗon ɓaawo maako. Fotan bee a janngi man. Sakkonta ma bana jiiɗo kam, haani yo goɗɗo to ɗon ɓaawo liman, koomoye fuu jannganno ngol. Walaa goɗɗo feere, a wara a continuer. Nii man deydey no ɗum woni. Allahu ta'ala a'lam. Yoo, nden kam mbii-mi en yo, to nanngarɗam liman fistake, gootel nder ɗiɗi. To o luutini goɗɗo maa, goɗɗo man timmitinana on. To fototiri walaa mo o luutini boo, dagoto koomoye fuu timmitinana noy, hoore muuɗum. Ngam walaa ko wonni onon juulde mooɗon. Kanko tan juulde maako wonni. Bisimilla. Allahu ta'ala a'lam. Wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi nanaayi ko o wi'i. On pat woodi mo nani na? Ɓaŋtu daande. Ƴamol deerɗiraawo meeɗen, o wi, jotta bana goɗɗo to nasti juulurde, o tawi liman ɗon hutba, dagoto o naafa na, walla dagataako? Ɗo on deydey ƴamol maako o ƴami. Walla to haa goɗɗo naafa kam, sey to daga liman waraay. En mbi haa mazhaba Malikiya, ɓe ɗon mbi'a, to goɗɗo on wari tawi liman ɗon hutba, o jooɗo. Non wari haa mazhaba Malikiya. Non man ɗon huuwe jur, bana sakkonta ma haa men ɗo a tawan yo, bana haa kayweeji ɗo, non man ɗon waɗe. Amma haa berniiji ɗo, jangirle peecake, yimɓe paami ko ɗum mazhaba Malikiya non wa'i bo, konngol man ɗo ngol tampungol. Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam o umrata sey ko laati ko wooɗi, o haɗata bo sey ko halli. Annabiijo men o ɗon hutba, nder hutba man nde Sulayk ul Gatafani nde wari nasti, o wi ɗum yo ƴumma dara naaf darɗe ɗiɗi. Annabiijo umran ko halli na? Hadisewol bo Buhari filli ngol. Kanjum waɗi ɓe mbi to goɗɗo wari nasti o tawi, haa o nasti juulurde o tawi liman ɗon hutba, hatta mo o daro o naafa, ngam ɗum umroore Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo umruɗo Sulayk ul Gatafani o daro o naafa. Ni man deydey no woni. To a tawi liman man ɗo o ɓadake, par exemple o hutbi hutba arana, walla bo arana man ɓadake timmugo, a rammiɗina. Rammiɗingo bo mbiiɗen yo haa jangde, naa haa ruku'ere be sujidere. Ruku'ere ɗo to goɗɗo on waɗayi subhana rabbiyal azim walla subhana rabbiyal ala nde bakin nde tati, nde tati ɗo kanjum woni timmidiɗum. To a ɓesdi bo ɓuri wooɗgo. Amma to a heɓi ko woore bo he'i. Jotta banni a tokkay le a waɗi Allahu akbar, a waɗi subhana rabbiyal ala. A faamani yam du? Nde woore non liman ɓaawo ɗon ɗo o turtake. A heɓi ruku'ere. Ni on deydey woni. Amma haa timmida kam tati, ɓurdata bo, ɗo bo to a waɗi jowi, jeeɗiɗi. No ngaɗɗa, no ɓurduɗa neeɓgo haa ruku'ere fu, non man ɓurata wooɗgo. To goɗɗo on o wari ɗo, o tawi liman ɗon hutba, o naafa, o rammiɗina bo. O rammiɗina suuraaji, taa o juttina suuraaji. Amma ruku'ere be sujidere, o waɗa deydey no haani waɗeego. Ni on tabiti her sunna. To a nasti juulirde jum'aare, a tawi liman ɗon hutba, dara naafu. Ɗum umroore Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. To a yi goɗɗo feere kanyum jooɗake bo, ɗo man taa njaha haa kayweni non, njaha naa non. Feere goɗɗo a ɗon naafa, goɗɗo feere ngi'a ɗon fooɗa toggoore ma. An bo yama tawa goɗɗo naafaay mbi'a a haɓan be muuɗum. Naa non. Paama yo, woodi e o tuugi, amma tuuga e maako man ɗo tampuɗum. Konngol Imam Maliki man ɗo, ngol noy? Konngol tampungol. To nda Annabiijo wolwi kam, haala fuu darake. Annabiijo umrata sey noy? Sey booɗɗum. A anndi hutba maako, o ɗon hutba ni, o ta'i hutba sam. O wi on man ƴumma, juul, rammiɗin bo. Bana nyande feere o ta'ino, wakkati goɗɗo feere wari ɗon ƴaɓɓo yimɓe. Waɗa ni, waraay juulurde law, nde wari nasti ɗo, o waɗa ni ɓe ɗo ngaɗa daaɗe mum ni, o wa'o o saalo, to bo o wa'o o saalo. Annabiijo wi mo jooɗa, a torridi ɓiɓɓe Adama. Wooɗaani goɗɗo mooɗon jooɗo, jooɗo haa sabbitino, wara ɓaawo ɗon, wara ɗon ƴaɓɓo daaɗe yimɓe. Ɗo man haanaay. Goɗɗo on to haa o heɓa jum'aare maako kamilan kam, o wara, o ƴaɓɓaaki yimɓe, o wolwaay, o waɗaay lahu, o wari o jooɗi haa nokkuure e ɗum haari fuu ɗon man, ko haa naange nde an sakiti, dara har naange man. Non woni, na an sakiti. To a yiɗi babal, a yiɗi yeeso kam, ngar law. Ni on ɓuri haanugo. Haanaay ɓii Aadama o wara o tawa yimɓe, nyande jum'aare o wara o ɗon ƴaɓɓo yimɓe. Non man ɗo Annabiijo nde yiino goɗɗo, o haɗi goɗɗo man. O wi non man ɗo, deydey ko waɗi ɗo, haanaay. Allahu ta'ala a'lam. Na'am. Wa alaykum salam. Ɗo. Ƴamol deerɗiraawo meeɗen, o wi bana téléphone ji ɗon mari carte mémoire, ɗon Qur'anuuji ɗon nder ton. Dagoto goɗɗo yaha, wato man yo, ɓaawo suudu be man na, walla dagataako? Dagoto. Carte mémoire ngiiɗen ɗo, ɗum kukkon cewkon, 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 cewkon ni on tan, Allah hokki ɓe haa sirriiji ɓe ngaɗi har ton. Mbi'en to ɗum téléphone man o wurtina Qur'anuure man ni, ɗon haa dow tableau man, dow caméra man ɗo, o nastida ɓaawo suudu, ɗo ka haramun, dagataako. Amma laataago man ɗon nder carte mémoire, ɗum ɗon haa nder non non, wari o nastidi e ɓaawo suudu, walaa ko ko watta. Ngam an haa njooɗiɗa ɗo, suuraaji noy ɗon nder maaɗa, a jangan ɗi, amma njaha njooɗoɗa dow sirri ha. Non man woni, an bo naa be carte mémoire nder ma? Naa goonga Allah? Ngam carte mémoire ɗon haa ngaandi men ɗo. Ni on, ngam carte mémoire non kam walaa goɗɗum feere. Amma to a yi a jooɗake an go, haa nanndinen carte mémoire man bo be to a jooɗake dow cabinet, dow sirri ha non, a ɗon jooɗi janga Qur'anu, dagoto na? Yo, nda ni on. Non dagataako. Téléphone man bo a huɓɓa ngel, a wurtina nda Qur'anuure man ɗo ni, a yaha a nasta, ɗo man kam dagataako. Amma to ɗon ni nde ngam nder carte mémoire, walaa goɗɗum feere. Allahu ta'ala a'lam. Ni on deydey no ɗum woni. Bisimilla. Na'am, wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi nanaay ko mbiiɗa. Goɗɗo on, on ɗon ngondi haa fattude? To. Naam. Derɗiraawo ƴami, o wi goɗɗo on, on ɗon ngondi nder fattude. A yi mo nde woore, a yi mo o ɗon juula. Amma o ɗon yara mbal bo, to o maayi ɗo, dagoto a darto a juula mo na? Mbi'en dagoto a daro a juula mo, ngam o juulɗo kam. Amma enen en mbi'ata goɗɗo ɗo, la nukaffirul insan bil kabira. Ɗo kuuje hawarijinko'en be mu'tazila'en. Kamɓe ɓen mbi'ata al murtakibul kabair fin nar. Kamɓe mbi'ata non. Enen kam, goɗɗo on o muminun, muminun bi imanihi, fasiqun bi zunubihi. Ni on ngoni. On paamani yam du? Goɗɗo on ko moye o muminijo be muminare maako. Nde mbiiɗa a yi mo o juulɗo, o juuli, ɗo man, be man o juulɗo. Ni on ɗo deno woni. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Mari ƴamɗe. O bandiraaɓe, on nani ƴamol derɗiraawo meeɗen na? Haala o wi'i, haala jawe. Naane ɗo en ɗon mbolwa haala Fir'auna, haala jawe, o wi'i noy Annabi Musa alayhi salam, kanyum man ɗo walaa jawe, na walaa deydey ko hollata kanyum man ɗo laamɗo ni, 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 o ɗon sarga yimɓe maako bannon. E non noy haala yimɓe ninnon ɗon ngaɗa jawe en, jawe juuɗe en, rewɓe bo ɗon ngaɗa, noy ɗum woni, noy ɗum woni haa shari'a? En mbi haa gorko dagataako jawe. Bana montur ni ɗo, aybe walaa. Ɗum montur ɗo kam, ɗum huunde on nde gorko be debbo fuu en anndi waɗoto. Halagaare waɗugo haa hoondu, ɗo kam haɗaaka. Halagaare waɗa haa hoondu, ɗo kam haɗaaka. Amma jawe ɗo ɗum naane ma kuuje rewɓe. Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam wi, Allah naali worɓe nanndittitooɓe be rewɓe, e nonnon e rewɓe bo nanndittitooɓe be worɓe. Haani gorko ɗo ta hooca pawnacce rewɓe. Rewɓe ma kooca pawnacce muuɗum, worɓe bo kooca pawnacce muuɗum. En anndi debbo, naane ma Allah waɗi ɓe, kamɓe noy, kamɓe ɓen ƴummori dow pawnacce. Ɓe ɗon mari nakasuwe, ɓe timmitina nakasuwe maɓɓe be ɗume? Be pawnacce man. Kamɓe dagani ɓe, ɓe ngaɗa or, ɓe ngaɗa sumpita nofuru, waɗa ɗume, waɗa ɗo yeriyel haa ɗo kam pat sariya daganake ɓe. Sariya dagnani ɓe. Amma enen worɓe, kuujeeji man ɗo ɗi ndaganaaki en. Amma en mbi ɗo maare non, goɗɗo waɗan haa hoondu. Bana montur ɗo, deydey noy, ko moye waɗan. Amma jawe ninnon, irin jaweeji wayi sakko ma ɗe ngaɗata boɗeeje bana ɗe wolwani ɗo. Kanje kam ma ɓuran hallugo, ngam kanje kam woodi aqidaaji kalluɗe woni haa dow maajum. Goɗɗo on o wi'a yo to o waɗi ni ɗo, gite maako naawata, kaza waɗata, walla ngam kanko o ciwto ɗo, ɗum haalaaji ɗo kam pat haalaaji meere, haalaaji jaahili'en tan. Ngam ngi'en haa meeɗen, to a yi ngam siwtuɓe ɓe ɗon ngaɗana ɓe jawe, way ta gite naawana, yaale ha e go, tawa walaa huunde ɗo. Ɗum aqidaaji tan, kaɓɓe haa nder ɓernde, kaɓɓe. Kanjum man ɗo, irin layaaji en noy noy ɗo fuu ɗum kuuje kaɓɓe. Huunde ko meemata aqida. Ko meemata aqida bo, ɗo bo en ngondaay be muuɗum. Ko heedata huunde hakkunde goɗɗo be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kuuje goɗɗe feere ɗo walaa baawanɗo yamɗingo goɗɗo, nyawnugo goɗɗo sey Jawmiraawo. To a nyawi ma ɗo kam, walaa baawanɗo nyawndugo ma sey Jawmiraawo. Ayye, nga a hooci ɓoggol a waɗi piɓe, a piɓe piɓe a waɗi ɗo, kanjum man on nyawnde na? To a waɗi piɓe piɓe man ɗo, kanje ɗen nyawndete, ɗo shirkul akbar. Ko Allah huuwata on mbiiɗa huunde man kayre huuwata. To laatake a waɗi huunde man ɗo, na kayre man yamɗitinta, amma kayre on wasiɗa. Kayre man nde ɗo intermédiaire hakkunde man be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kanjum hallini layaaru. A wari ni, ɓe mbi ma ɗaɓɓita luwal feere, be kuuje goɗɗe feere, ɓe cokki, ɓe cokki, ɓe ngaɗani ma haa huunde ɗo, haa kine dammugal. Mbiiɗa yo gujjo nastata. A ɗon waɗi ɓernde ma kan, kan, kan. Ɗo kam fa walaa goɗɗo fetti nastugo. A yi ɓernde ma, a hokki ɗum haa ɗume? Haa layaaru go. A waɗi kayru aynante. Orke bo, Allah kam wi, "Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Ngakkalne dow Jawmiraawo to on laatake on mumini'en. Ta goɗɗo jooɗo, wayi goɗɗo hokki ma wasu caka saare, iru, waɗu ni ni. Ɗi kam pat haalaaji baɗɗi meere, accu ɗi, ɗum kuujeeji bonnooji diina. Walla piɓe piɓe, ɓe ngaɗa haa ɗo piɓe piɓe, ɗum kam fuu na ɗum kuujeeji nyawndooji. Ngam a waɗa haa ɓernde ma piɓe man ɗo kanje ɗen noy? Nyawndata. A'a, nyawndoowo kam Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Lekki kam haɗaaka. Goɗɗo waawi ko hi, ɓe mbi'a ni, ni, ni. Lekki kam na ɓe ɗon njarana. Lekki na Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, janngu kuuje jur. Goɗɗo on nyawa, Annabiijo wi'a mo waɗu kaza, waɗu kaza. Moy wi yo habbatu sauda dawa'un li kulli shay, li kulli maradin, illa al maut? A faamani yam du? Habbatu sauda ɗo ɗum nyawndiigu kala huunde fuu. E moy wi en yo fihi shifa, njumri ɗo, nyawndiigu ɗon her muuɗum? Allah on wi en, njumri nyawndiigu ɗon her muuɗum. Ngi'en ɗo, njumri ɗo, na ɗum kuujeeji on, kuuje ɓe njahata nyaamoya leɗɗe, ɓaawo ɗon noy, ɗum bu'a njumri man ɗo, kanjum man ɗo yimɓe kuutinirana. E ɗo kam Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala be hoore mum kanyum tindini en. Lekki haɗaaka. Sakko ma leɗɗe ɗon mari batte. A ɗon maata ɓandu ma ɗon naawa, a hooci anti-inflammatoire a moɗi. To a moɗi ni a nana ɓandu man fewti. Walla antibiotique, a moɗi ni a nani fewti. Amma wile e fiɓre bo, piɓe bo, to a fiɓi bo, noy woodi ko ɗum wattana bal haa ɓernde ma maatata bana huunde man nde yamɗitinte. Ɗum fewre meere. On paamani yam du? Ɗowa kala huunde on ko wonnata aqida ka fuu, ndaaytooɗen ɗum, ndaaytooɗen ɗum. Lekki kam ɓe kaɗay en. Lekki kam dagi goɗɗo hutinira lekki. Amma kuujeji goɗɗi feere ko memata aqida, ko memata ɓernde hakkunde men be Jawmirawo, ɗo kam ta njaɓen goɗɗum feere nasta. Allahu ta'ala a'lam. Bismillah. Wa na'am. To goɗɗo ɗon juula ha sujidere, ƴamol derirawo meɗen, goɗɗo on to ɗo juula ha nder sujidere, o ƴaman be ko ndeye fuu na? Dago to o ƴama ko be ko ndeye. Amma ko ɓurata, to o andi arabiya, o ƴama be arabiya. E haa to ɗum julde farilla bo, o hooca defte meɗen, en ɗon mari azkar ɗo, o janga deydey ko heɓa annabijo men sallallahu alayhi wa sallama, deydey ko jangata ha wakkati ha sujidere ɗo man hani. Ni man ɓurata. E to wakkati jemma walla nafila maɗa a ummake, wakkati man nden ɗo, to a sujidi ɗo, ƴamu ko be wolde ndeye. To goɗɗo wawata ƴamgo ko o ƴamata be arabiya, o ƴama ko be ndeye, non man ɗo dagoto. Dagi ɗum. Ɗum pamani yam du? Ni man, non man ɗo dagi ɗum. Ko ha defte fiqhu deydey ko ɓe mbiyata, wanyama her goɗɗo on bolwanɗo arabiya, o ƴamra ha sujidere be tana arabiya. Ganya ɗum, ɗo bo ɓe mbiyay haramu. Wanyama ɓe mbi. En pamani yam du? E to mi nanata arabiya, ɗo dagoto to a sujidi man ɗo, wato a ƴama ko be wolde nde. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi, "Fa amma ar-ruku'a fa azzimu fihi ar-rabb." Amma ruku'ere, mawnine her muɗum Jawmirawo. "Wa amma as-sujud, fajtahidu bid-du'a, fa qaminun an yustajaba lakum." Fa hariyyun an yustajaba lakum, ni on woni. Wato amma ha sujidere, tiɗɗine be do'a. Haqiqa ɗum jabano on her majum ɗo. Ngam wakkati aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Wakkati goɗɗo ɓurata ɓadotirgo be Jawmirawo, wakkati o ɗon sujidi. Bandiraaɓe, en juulɓe, Allah ɗo o yiɗi toreego, toreɗen mo, ɗaɓɓiten bo no o yirri en toro mo. Woodi wakkatiji boɗɗi ɗi haani ɓii Adama toro Jawmirawo her maaji, kanji on en ɗaɓɓita ɗi. Bana jotta noddinago, jotta ɓe noddini, haa yaago haa liman haa wara ɗo ka fuu, wakkati non ɗum wakkati mustajaba. Daga noddinago haa darnago. Hakkunde noddinago be darnago, do'a lornataake. Goɗɗo wara, jobbito Allah, non haani. Nde goɗɗo feere warno jooɗino, jooɗaago maako ni, wargo maako o fuɗɗi toraago haajeji maako, annabijo wi mo a yaawi. Ko artata, a jobbito Allah, a waɗa salatu dow am, ɓaawo ɗo a toro Allah haaje maɗa. Ni, jotta wakkatiyel ɗon, a jobbito Jawmiraawo be inɗe maako. Ɓaawo ɗon, Allah wi, "Wa lillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha." Allah ɗon mari inɗe boɗɗe, torore mo be maaje. To, a jobbitoro Allah be inɗe muɗum, a waɗa salatu dow annabijo. Allah wi, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala an-nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Onon bo ngaɗe salatu dow annabijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɗo amrun min Allahi subhanahu wa ta'ala. Allah umri en en ngaɗa salatu dow annabijo. Ta ngejjiten ha do'a ngaɗen Rabbana. Rabbana ɗo ɗon nder sababuji waɗata Allah jabano goɗɗo do'a. Nda en annabo'en ɗo fuu do'aji ha Qur'anu ɗo pat be Rabbana. Allah yiɗi o torde be tawhidu rububiyya. Rabbana, Rabbana, Rabbana. Ni on. Ɗo bo ta en ngejjita her do'aji meɗen. Ni man deydey ko woni ɗo, goɗɗo yalɗiran, waɗa har nder ɓernde muɗum Jawmiraawo jabanto mo ko o toroto ɗo. Jawmiraawo jabatako her qalbu rajulin, wato lahin. Goɗɗo on goytuɗo. Goɗɗo on, annabijo wi, sallallahu alayhi wa sallam, "Yustajabu li ahadikum," a famani yam do, "ma lam ya'jal." Goɗɗo, Allah jabanto goɗɗo moɗon sey to on man yawayi. Ndey woni goɗɗo man yawi? Goɗɗo man wi'a, "Mi torake Allah, mi torake Allah, Allah waɗanay yam." Ko ndey, ko bana jango o heɓan jawabu, to o wi o torake, o torake, o yi'ay ni, o yi'ata, o wonni kugal man. Bana a ɗon nyiɓa ni, a wari a yibbini. Hanay goɗɗo on, ɗume andin ma a jabanaka? Ngam goɗɗo on to o torake Jawmiraawo, gotel nder tati kam waɗan. Imma Allah humtane haaje ma man marɗa haaje, walla bo masibo yiɗi wargo o faddane, walla bo o sigane ɗum ha lahira. Caka gotel kam wonan. Ngam a andi yo wala bawanɗo waɗango ma sey Allah, kanjum waɗi a jooɗi a hooci wakkati ma a ɗo toro Allah. Yama an hunde wande mere marɗa haaje, hunde duniya mere marɗa haaje, Allah ɗo jo'inane ma hunde her lahira. Goɗɗo moy fuu heɓata yo nodda, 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 nodda Jawmiraawo sigano ɗum majum na? Goɗɗo feere dey, o toro, o toro, malaa'ika'en mbi'a, "Nda maccuɗo ma wayne torake ma, ya Jawmiraawo." O wi'a, "Mi yiɗi nango sawtu maako, acce." Ngam o ɓilli ma ɗo, kanjum a ɗo jooɗi noy? Jobbito, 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 jobbito. To a jobbito, jobbito ne, a ni ne, a acce mo. Mi ɗon nana ɗo, ɗo welo yam. Jawmiraawo wi yiɗi nango sawtu ma, belɗum na walla wela? Bandiraaɓe, toroɗen Allah, ni on woni. To wakkatiji man ɗo, bana wakkati mbiɗen yo, ɓaawo hakkunde noddinaago haa yarugo darnaago. E non non caka jemma, tataɓe ragareyel ɗo, wakkatiyel marngel jawabu. Jotta en cuumi, wakkati cumtotoɗen to ɓadake, ɗo bo goɗɗo tiɗɗino tornde, ɗo fuu ɗum wakkatiji marɗi jawabu. Nyande jum'aare woodi wakkatiyel ɗon ngel pamarel, annabijo wi goɗɗo fottata be maagel ni, Allah jabanaki ɗum. Kanjum en ngi'ata yo nyande jum'aare, feere liman hiddo ko jooɗo, to jooɗake hiddo ko ummo ni, ngi'en yimɓe ɗo ngaɗa do'a. Amma do'a man ɗo goɗɗo ɓaŋgtata juuɗe, bandiraaɓe. Jur to liman jooɗake, wato noyi yimɓe ɗo ɓaŋgta juuɗe, wala ɓaŋgtugo. Wakkati liman to ɗo waɗa do'a haa dow, be wakkati hakkunde to liman jooɗake ɗo, to a toro, to toroɗa non, wala ɓaŋgtugo juuɗe wakkati man. E to en mbi haala ɓaŋgtata juuɗe ɗo, ta sakla en. Babe jur en ɗo ngaɗa do'aji, sariya waɗi en ngaɗa do'a, amma wala ɓaŋgtugo juuɗe. Haa sujidere na en ngaɗan do'a, goɗɗo ɗon wi'a, ɗon waɗa do'aji, walaa ɓaŋtugo juuɗe. Haa attahiyatu lillahi na en ɗon ngaɗa do'a, en ɓaŋtataa juuɗe. En paamani yam du? To, haa bana nyande jum'aare, ɓaŋtataake juuɗe. Non ɓaawo juulde farilla bo. Juulde nafila a juulan, ɓaawo ɗon a waɗa huunde ɗo. Amma haa annabiijo, to o juuli farilla, askarji o waɗata. Askarji ɗo ɗum do'a. Hoocu do'aji man a jannga. Pat ɗum do'a, toraago on, amma ɓe keɓay annabiijo ɗon ɓaŋta juuɗe. Ɗo kam haa meeɗen, al'aada meeɗen. To en njuuli, njannge astagfirullah tati, njannge kuliya jeego, njannge attahiyatu lillahi je haa juulurde go 10 walla 9. A ni, waato ɓe ngaɗa do'a. Non ngiɗɗen, amma naa non wari haa sariya kam. Annabiijo kam, kanyum sallallahu alayhi wa sallama, askar, kanjum janngata. Askar maajum bo ɗum do'a, amma ɓe ɓaŋtataa junngo. Allahu ta'ala a'lam. Na'am. Bismillah. Bismillah. Na'am. Oho. Na'am. Oho. Goɗɗo on laatiiɗo tanaa juulɗo na walla juulɗo? Oho. Oho, oho, to o maayi. Deerɗiraawo meeɗen ƴami, noy goɗɗo on haa lesdi maako ɓe ngari ɓe kippake mo, ɓe kippake haa o yi'i kanko bo o ɗon defannda lesdi, o maayi, kanko man ɗo no woni, o juulɗo bo. Mbi'ɗen yo o saydake. Man qutila duna malihi fa huwa shahid. Wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid. Ko moye, ngam a ɗon defannda diina ma, to a mbaraama, a saydi. Goɗɗo on, to ngam, an on, ɓe ngari na, bana ngaɗen le, bana jotta kuujeji gaɗanɗi ɗo, ɓe ngari ɓe kippake lesdi. En njooɗo, ngam man en ndogga, en egga, en acca lesdi men na? Waɗan na? Sariya ma duŋanaaki en non. Kalluɗo to o wari, o tawi ma haa saare, haa o hooca huunde ma. Goɗɗo feere wari, ƴami annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam. Noy to goɗɗo wari tawi yam wi haa jaɓa ma jawdi am? Annabiijo: Taa hokku mo jawdi ma. E noy to o haɓi be am? O wi: Haɓ be maako. Noy to min mbari mo? O wi: To a mbari mo, kanko man ɗo, yiite o yahata. E noy to o mbari yam? O wi mo: A saydi. Ni on deydey no woni. Ɓii Aadamaajo, to o yehi ɗum lesdi maako o defanndata, non man ɗo dagi ngam lesdi maako. O walaa no acca. To en pat en njooɗake, ɓe ngara ɓe tawa en. Sinaa ngam della ɓe ɗon nganca dow meeɗen, jemma ɗo kam goɗɗo ɗaanoto na? Yitere feere waalan ɗaanataako, yitere feere bo waalan ɗaanaago. Banndiraaɓe, sey en anndita non. Sinaa jonnde jam, en mbaalataa ɗaanoɗen. Ko moye ɓe ngaran ɓe njaɓta ɗum har suudu muuɗum. Allah faamnu en. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. En kaɗa haɗa. Oho, oho. Ƴamol deerɗiraawol meeɗen, ɗum ƴamol tilimgol. O ƴami dow debbo on laatiiɗo ceeraaɗo ɗon jogi ɓinngel. No edda mum woni? To, ko annduɗen bo, debbo goɗɗo feere kam to ɗum musina fuu haylataa, yi'ataa. Noy edda debbo man no wa'i? Doole kuujeji ɗo haani awliya, walo'en rewɓe, sey ɓe paama non. Kuuje jur wakkati feere ɗo, ɗum man ɗo, ɗo wirno accina en. Ko moye, to ɓe ceeri nder ɗum, to warti ni, to limi waɗi lebbi tati ni, o wi'ana lebbi tati ko ɓe ceeri mo waɗi lebbi tati. Ɗo man ɗo, o wara o jooɗo. Noy? Ngam liman kam haa o jooɗi ɗo, o ɗon anndi an a juulɗo. O ɗon tammori ma a fewataa, ni on juulɗo fuu non anndira. Ɓe ƴame, ko mbiɗa fuu, non man yimɓe fuu kooƴa. Dow man, non man yimɓe jogorto. Ngam walaa mo anndini debbo man ɗo, sey an, waloojo debbo. Kanjum ɓe ƴamata, o jamo na? Mbi'a o jamo. Walaa nyew cuuɗi ngu, walaa anndanɗo ngu, sey deerɗiiko'en. A mbi'a non. Ngam an a deerɗiiko kam, on ummodi daga o pamaro. To laatake o nyewɗo ɗo, anndi o nyewɗo. Kanjum waɗi ɓe ƴamata banni. Ngam dagataako haa shari'a ɗum hawta goɗɗo on laatiiɗo o jamo, o nyewɗo. Walla debbo jamo, gorko nyewɗo. Walla gorko nyewɗo, debbo bo jamo. Non bo dagataako. To ɓiɗɗo debbo laatake o nyewɗo, sey ɗum anndina. To gorko on o nyewɗo, sey o anndina. Min waane, o ɗo ɗo ka o woodi paɗɗe, walla o woodi kaza. Amma o ɓaŋa debbo, ngarta ni non sey ngi'a yo noy, nyande feere ngarta tawta mo be haaliwol gonngol feere. Walla bo ginnawol, o ɗon mari ɗum. Walla noy, walla nyew gonngu feere. Doole haani ɗum anndina. Haanay ɓe cuuɗata nyew. To laatake goɗɗo on o nyewɗo haa haɓɓugo teegal. E nonnon, haala edda bo, ɗum huunde on laatiinde sande, doole sey yimɓe piintana ɗum. Lebbi tati je mbi'ɗen ɗo, laarani debbo on mo haylataa. Ɓinngel on to o laatake o pamaro, o siwaa haylugo, kanko kam lebbi tati, kanjum woni al'aada maako. Walla bo debbo mawɗo, o waɗi duuɓi 55 walla 60, o saalake haylugo, o bo lebbi tati, ɗo on o jooɗoto, ɗon woni haa hayla maako. Haylaaji maako, ɗo on woni kadi edda maako, na hayla maako, ngam naane ma o haylata. Amma nde ƴamol derɗiraawo meeɗen, o wi'i debbo on, o laatake, o danyi, o ɗon jogi ɓingel, ɗon mari yaakeeji ɗiɗi, dow yaakeeji ɗiɗi. To goriiko seeri mo, daga o ɗon be reedu, to nyande o danyi, edda timmi. Nyande to o danyi, kanjum woni noy? Edda maako timmi. Kanko oo ɗo man, to ƴiiƴam maako man ɗo, to ɗam ta'ini, to o heɓi gorko noy? Waran huunde ɗam. Ngam debbo on ceeraaɗo, o reedu, to o danyini haala timmi. Non ko debbo ɗon nder suddaare. Debbo en anndi suddotono lebbi 4 be nyalɗe 10. To laatake goriiko, wato maayi, ɓaawo maaygo man ɓuraay leer. To yiɗi minti 5 ɓaawo maaygo, daga gorko man iraaka, to debbo danyini, kanko kam suddaare walaa dow maako. Amma debbo to woodi oo ɗo ɗo laatiiɗo mo walaa reedu, walla bo ɗon marɗo reedu, marɗo reedu kam sey to danyi. Mo walaa reedu bo sey jooɗo lebbi 4 be nyalɗe 10. Ni on woni suddaare woni dow muuɗum. E mbiiɗen yo to laatake goriiko seerino mo o ɗon be reedu, nyande to o danyi, haala man noy? O kam, o timmi. E noy to laatake o ɗonno haa suudu goriiko man, o danyi ɓingel, ɓaawo danygo maako bo o ɗonno yiida be goriiko? Non non, en paamani yam du, ɗo kam doole sey to o sufti ɓiyiiko. Walla bo to laatake kanko no o wani, ko o suftaay man o yi'an bo, sey to o hayli haylaaji noy? Tati. Sey to o sufti ɓiyiiko, al'aada maako warti, o laara hayla go'o, arana, hayla ɗiɗaɓa, hayla tataɓa, ɓaawo tataɓa, nden to o laaɓi, ɗum haɓɓana mo teegal, ni on woni. En faami bandiraaɓe, ni on woni. Mbiiɗen to laatake goriiko seerino mo daga o ɗon be reedu, nyande to o danyi, ɗum woni o laaɓi. Nyande to o senake, to woodi gorko feere to yiɗi, haɓɓanan mo. Haala timmi, ngam naane ma walaa goɗɗo feere. Naane ma li tabri'atir rahim, walaa ko woni haa reedu maako. Amma noy to o ɗonno haa suudu goriiko, wakkati man o danyi, o ɗon musina ɓiyiiko man, woodi bo ko hawtanno mo be goriiko man ɗo? En paamani yam du, to, ɗo kam, to gorko man to seeri mo, ɗo kam o te'ataake, sey to noy? Sey to al'aada maako warti. Sey to bo o laari al'aadaaji man nde noy? Nde tati. Ni on deydey no ɗum woni. Allahu ta'ala a'lam. Bandiraaɓe, ɗon nder rewɓe goɗɗo feere ɗon waɗa lebbi 3, 4 hidde ko o yi'a hayla. To debbo on laatake o yi'aay hayla, doole o munya. Kanko ko woni dow maako, doole sey o munya lebbi 12 ɗin. Har ɗon go o jooɗake lebbi 5, 6, sey o yi'inoy, o yi'i hayla wari. To jotta kam sey o lima go'o. Fahin o jooɗo, to yiɗi ko lebbi 12 sey o munya. Fahin sey to o yi'i ɗiɗaɓre, o wi'a ɗiɗi. Fahin o jooɗo sey to o yi'i tataɓa, nden o wi'a tati. Nden gorko feere wara noy, haɓɓana mo, te'a mo. Ni ɗum woni haa shari'a. Amma ɓurnal yimɓe fuu ba mbiimi en ɗo, ko moye fuu to derɗum to seeraama, jooɗo lima, to ciki lebbi 3 ni, noy? Ko mi seera hannde waɗi lebbi 3, ɓuri lebbi 3 ma. Sungara ƴukkinoɗa. Noy? Noy, noy? A ƴamata derɗa, noy o woni, noy yaake fuu, goɗɗo wara jooɗo, noy? O laaɓɗo na, o laaɓɗo. Kaza ni ni na, ni ni ni. Liman kam ɗon jogi dow ko mbiiɗa man. Yimɓe bo kala ko seedotooɓe bo ɗon jogi deydey ko mbiiɗa an man. Gorko ɓaŋanɗo mo bo ɗon jogi ko mbiiɗa man. Nden kam ayiibe fuu warti an gorko derɗiiko mo ƴamaay shari'a faami boɗɗum, wari waɗi huunde deydey no nde warete, e kanko debbo laatiiɗo cuuɗuɗo, nda no ɗum haani, kanko man ɗo o waɗaay deydey no haani. Do nda ɗo man on woni dow muuɗum. Allahu ta'ala a'lam. Allah fondu en, Allah faamnu en diina meeɗen. Na'am, bismillah. Na'am, Allah hokke jam. Derɗiraawo meeɗen wi'i en mbolwi dow haala cuurungal rewɓe. E noye haala derke'en hannde en bangini, ngara, ngaɗa sirlahon paat kon, ngaɗa wato sirlahon fesses basses, ɓe mbiyata ɗum. Paamani yam du, ɗo man ɗo, ɓe ngara ɓe ɗon juula, to ɓe turake ni, wato rubbere fuu ɗon yaasi, noye deydey no ɗum woni. Mbiiɗen ɗo ɗum masiibo karisa on wari dow yimɓe. Bandiraaɓe, huunde fuu sey to goɗɗo anndi deydey no nde fuɗɗori, nden heɓata wato lora no nde, faama deydey no nde woni. Bandiraaɓe, kuujeeji ɗo, ɗum kuujeeji on banguɗi haa nokkuuje ɗe mbooɗaay. Min haa deydey njooɗiimi ɗo, mi nyooti, mi teela, mi anndi no ɓe ngarata sirla on jey waɗa ndunna wanga, mi anndi dey no ɓe ngaɗata no wangata. To a wari nyootugo, to ɓe ngaɗi sirla ɗo, ɓe ngaɗi yeesooji, to ɓe ngari, to ɓe ta'an ɓaawooji ɗo, sey ɓe ngurtina ni, ɓe njaha banniɗo ɗo, sey ɓe ta'a ni, ɓe ngaɗa ni. To a wari a waɗi ceinture on, a waɗi ni ɗo ɗo, to goɗɗo man o ɓornake ɗo ɗo, waran maɓɓa rubbere maako, maɓɓa fuu. To jotta ɗo, no ɓe ngaɗata to ɓe ngari taygo ɗo, ɗo man ɗo, imma ɓe ponda kalkal, imma ɓe njippina ni. Naane no ni ɓe ngaɗanno ngam haa maɓɓa rubbere, jotta bo ni ɓe ngaɗata ngam haa rubbere wanga. E toy bo ɗum wangi? Huunde man ɗo wangi ɗo haa lesɗe nasaara'en, haa dangay bo ɗum wangi. Ton man ɗo ɓe ɗon ngaɗa luuɗu. Luuɗu on ɓe ngaɗata. Nde ɓe ɗon luuɗa worɓe, har ton bo ɓe keɓataa rewɓe, ɓe keɓataa noy, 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 gorko warana gorko. Jotta kam nde ɗum warti non non ɗo, dubbeeje worɓe man ɗo ɗum warti bana dubbeeje rewɓe go. Ni on. Jotta ka to ɓe nyootan sirla ɗo, ɓe nyoota sey wangina rubbere nde. Enen bo ɓikkon meeɗen humaki en, walaa ko ɓe anndi, ɓe mbi'a ɗum ferdu. Jinji coodeten ɗo fuu je masiibo, je halkugo man, banni on nasara'en nyootata. Kamɓe objectif maɓɓe je halkugo en. Non ko téléji men ngi'eten ɗo. Ngi'en le sérieji ɗo, ɗume hayru wo toye woni haa série ɗo? Ɓikkon pamaron, ɓe ngara ɓe njooɗo, ɓe ɗo zappa. Gorko on ɗon harli debbo, ɓe ɗon musinindira hunduko, ɓe ɗon ngaɗa. Kanjum ɓiɓɓe meeɗen nyallata laargo, worɓe be rewɓe fuu. Ɓingel to ngel ummake daga duuɓi 3, kanjum a tawan ngel ɗo jogi. To ngel wari ngel maɓɓitini, ngel tawi waazu kam, law ngel saalina, ngel dillira, haa ngel yaha ngel tefa série. Ko ngel anndani ɗo banni ngel mawnita. Nasara'en ngurtinta ceede ngaɗa publicité ɗo naa meere, ɓe ɗon ngaɗa publicité ɗo ngam haa ɗum maho haa hakkilooji yimɓe. Ngi'en ɓe ngaɗa ni Beaufort, Beaufort, ɓe kolla gorko cembiɗɗo ni, ni. Jango to a yi'i an bo Beaufort mbi'ata ngiɗɗa. Naa non ɗum woni? Kuujeji man ɗo yaha jooɗo haa hoore, ni on ɓe ƴewnorto yimɓe. Publicitéji ɗo ni on woni. Kamɓe bo ɗum ni publicitéji majjingo yimɓe. Seyɗanuuji ardi ɓe ngam ɓe majjina en. Kanjum en ɓe ngaɗata sérieji, kuujeji en ngi'ata ɗo. Ko moye fuu haa saare mum hande kam ni woni. Ɓikkon ɗon jogi zappa télé ngam haa ndaara kuujeji ko nandi e ɗiɗo ɗo. Ɗum masiibo, masiibo. Taille basse ɗo ɗum ni, ɗum kuuje pédé'en, kuuje laatiiɓe yimɓe on, luuɗooɓe ɗo ni on. Ɓikkon bo kooca mbi'a peri, kamɓe bo kanjum on ɓe ngaɗata. Kooca semisiyel ma, sey acca ni taa maɓɓa rumoodu, ɗo bo ngaɗa ni rumoodu nasta. Moye mari haaje rumoodu ma ɓira bu'e? Naa goonga Allah, ɗume woni ton, sinaa goɗɗo on mo hakkilo mum huunde ɗo? Ɗume woni haa rumoodu, ɗume woni heer muuɗum sinaa masiibo? Naa goonga Allah, en anndi warango kore mum kam, en anndi ɗo kam Allah wi'i: "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum." En pat meeɗen, en pat men, en pat en ɗon mari daada'en. Allah waɗi yo babal awgo ɓingel haa debbo woni. En paamani yam du? Ni on Allah waɗi, doole ngam haa lutten hande men. Non Allah waɗi. O bo hakkilo mum waylake, je Allah waɗi ɗo kanko o yiɗaa, kanko bo je hakkilo maako waɗi kanjum o yiɗi. Haa masiibo, haa salte ɗo ton man o mari haaje. Walaa hayru bo fuu woni haa ton. To an bo a wari a hooci a soodi batta ma, a wari a wi'i ɓe ta'ane sirla on ngam haa waɗa ni. Huunde on, huunde nde luuɗooɓe, huunde on to nde wangi haa nder dangayji ɗi wangi. Kanjum ni on taille basse ɗo ni wangiri. Wangi ɗo haa dangayji, sababu maajum bo daliila yimɓe man ɗo ɓe ɗo luuɗa. Ɗo on woni. Nde waɗi non no, yiigo dubbeeje man ɗo pottanan ɓe. Kanjum ɓiɓɓe men bo kooci, ngaɗa toggoyel dammungel, kooca sirla bo ngaɗa ni, goɗɗo on wari juulgo, waɗa ni. Wayi goɗɗo feere sooda kalisonyel daneyel waɗa ni, fooɗa ni haa waɗa ni ni. Mo mari haaje caleçon ma mbadda? Wayi waɗa ni turo ni caleçon ɗo wangi. Wayi caleçon maako laamngel. Mo mari haaje caleçon ma? Sinaa non Allah banni ɓe ngaɗta dey. Wayi moi je suis propre. Ndaa sir caleçon maako hollete. A propre moy waɗi ma? Goonga Allah. Naa ginnaaji, huunde kala ɗume fuu ɗon mari maana. Ɓe tan ngiɗi sexy, ɓe mbi'ata sexy ɗo. Ça vient d'où? De mot sexe. Bisimilla. To bandiraaɓe, deydey ɗo, kuujeji man ɗo, ko ɗiye fuu be ko ɓe nufoto be muuɗum. Goɗɗo on to anndaa, kanyum laara kuujeji ɗo, yi'a ɗum meere. Kamɓe waɗanɓe kuujeji man ɗo, ɓe anndi ko waɗi ɓe ngarata kuujeji man ɗo. Ɓe ɗon ngaɗa ɗum ɗo be objectif maɓɓe. Ɓe ngaɗataa meere bo, goɗɗo majjintaa jawdi mum ngam meere. Majjintaa bo wakkati mum ngam meere. To goɗɗo man laatake o ɗon be anndal kam. To laatake ɗo man ɗo, kanjum waɗi ɓe ɗon ngaɗa kuuje maajum ɗo be ko ɓe ngarata ɗe. To doole enen bo sey ngattanen hakkilo dow kuujeji man ɗo. Kuujeji man ɗo ɗum kuujeji iwɗi daga eggo, ɗi ngari ɗi tawi en. Har ton bo woodi ko nufete be maaji, to ɓii Aadama dayto. Kanjum mbiimi en bana jotta ɓe ɗon mbi'a yo sexy, sexy ɗo. Sexy ɗo hoocaama dow sexe. Be maana yo goɗɗo on corranɗo hoore muuɗum. To ɗum ɓiɗɗo debbo yo o ɗon waɗa sexy ɗo, be wiigo yo o ɗon wangina ɓandu maako ngam haa yimɓe cooda. Ɗum sifa.